My name is Myla. I am 10 years old. I have a sister, Emmy, who is 8 years old, and a little brother, Shep, who is 3 years old. My father is Uriah and my mother is Erin. We live in Brussels, Wisconsin. My mother is our teacher and I like to read. We visit Papa Joe often. Our cousins come from Belgium. Mi nom, c'èst Myla. Dj'a 10 ans. Dj'a one soû, Emmy. Èle a 8 ans. Èt dj'a on p'tit frére, Shep. Il a 3 ans. Mi papa, c'èst Uriah èt mi moman, c'èst Erin. On vike à Brussels, Wisconsin. Mi moman èst nosse mêtrèsse. Dj'in.me bin d' lîre. On va d'lé nosse Papa Joe sovint. Nos cousins vègn'nut di Bèljike.